اے حوالہ ءَ دو سماجی ورکر، کہ آ گوں سماج ءُ معاشرہ ءَ تعلق انت، ساڑی انت، مئے اولی مہمان انت آغا حق نواز شاہ۔ آغا نواز، وش اتکے مراگش ءَ۔ وشنام بے واجہ۔ طبیعت جوڑ انت؟ خیر وشے؟ منتوار، اللہ ءِ احسان انت۔ آغا حق نواز شاہ ءِ تعلق چہ نوشکی ءَ انت، وت پرائیویٹ ٹیچنگ کنگ ءَ انت، تو یک اسکولے چلائینگ ءَ انت، ایشی ءِ ہمراہی ءَ فارم اسٹڈی سرکل نوشکی ءِ جنرل سیکرٹری انت۔ سادات ویلفیئر کہ آرگنائزیشنے است انت کہ ایجوکیشن ءَ کار کنگ ءَ انت، آئی ءِ باسک انت، تو آ سماجی حوالہ، ادبی حوالہ ءُ شاعرے ہم است انت۔ آئی ءِ معاملات ءَ ہوار انت، گوں ما آغا ءَ جست پرس کنیں انٹرنیٹ ءُ سوشل میڈیا ءِ حوالہ ءَ۔ دگہ شرپدار سماجی ورکرے کہ آ ہوں علم ءُ ایجوکیشن، تعلیمات ءَ ہوار انت ءُ مئے گوں ساڑی انت، تو واجہ التاز سخی، واجہ التاز سخی وش اتکے مراگش ءَ۔ مہربانی، طبیعت جوڑ واجہ؟ خیر وشے؟ التاز سخی اے وقت ءَ منیجر انت بلوچستان صحت ہیلتھ کارڈ گوشنتے، آئی ءِ منیجر انت، گوں ایشی چہ ہوار کیچ سول سوسائٹی ءِ ایگزیکٹو ممبر انت اور این سی ایچ ڈی ءَ ہم سماجی تعلیمی حوالہ ءَ کار کتگی ءُ انگت کنگ ءَ انت۔ تو اے بابت ءَ ما التاز سخی ءِ ہیال ءُ لیکہ ہم شمارا سر کنگ ءِ جہد کنیں۔ اگاں تینیم گرمیں انچو کہ سائنسی دور ءَ یک بلیسنگے انسان ءَ، ہر انسان ءَ، بلے مئے چاگرد ءِ واسطہ زیادہ کہ مئے کرا سہولت ءُ آسراتی ءِ کمی انت، اور ایجوکیشن بہ بیت یا دنیا ءِ علم ءُ زانگ بہ بیت، تو آ ہمے انٹرنیٹ ءُ سوشل میڈیا ءِ ذریعہ ءَ، آسان بوتگ آنی گرگ ءُ رسگ، جی۔ مجموعی طور ءَ، مطلب دنیا ءِ گلوبل شکل ءَ مئے معاشرہ ہوار ءُ ہمگرنچ بوتگ۔ جی۔ بلے ما یک نیمگے چاریں کہ مئے چاگرد ءِ توکا ایشی ءِ کارمرزی ہوں جوانی وڑ ءَ بوگ ءَ انت، بلے ما یک پرسنٹیجے بکنیں، آ پرسنٹیج گیشتر وتی وہد ءِ زیانی یا آیا چہ فائدہ اے وڑا زورگ ءَ نہ انت۔ اول ایش انت کہ انٹرنیٹ ءُ سوشل میڈیا ءِ ارزش چنچو زیادہ انت، اے بابت ءَ مئے شرپدار۔ منتوار واجہ، باز مہربانی تہ امارا وقت داتے۔ جی واجہ۔ گپ ءَ شیدا شروع کنن کہ دنیا کہ است جدت ءِ نیمگ ءَ روگ ءَ انت، سفر کنگ ءَ انت۔ ہر کدیں کہ اما یک جاگہ ءَ اوشتن، یا آپ ءَ اوشتی ہم ہمود ءَ خراب ءَ بی، شاہی بدبو ءَ کئیت۔ لازم۔ اما یال کنن کہ انٹرنیٹ وت شہ کجا اتکہ۔ مروچی سیل فون، موبائل فون، امئے معاشرہ ءِ تہ یا دنیا ءِ تہ ہر جاگہ کہ مردم است انت، زند گوازینگ ءَ انت، گوں آوان است اور آوانی یک بنیادی ضرورت جوڑ بوتگ۔ جی۔ چو کہ پیش اما گوشتن کہ آپ ءِ ورگ یا آپ بنیادی یک ضرورتے انسان ءِ، جی، خاطر ءَ۔ مروچی میڈیا یا سوشل میڈیا ہم ہمے وڑ انت۔ شروع ءَ اما یال کنن کہ ٹیلیفون ات۔ ٹیلیفون ءِ تہ اما صرف یک یادگر ءَ گوں رابطہ کرتن، کال کرتن۔ شاہی پد اگر اما یال کنن کہ آ موبائل فون ءِ تہ کنورٹ ءَ بیت، چینج ءَ بیت، تو آئی تہ امئے گھڑی ءِ ہم سہولت ءَ را گوات زوریت، امئے کیلکولیٹر ءَ گوات زوریت، امئے نیوز پیپر ءَ گوات زوری، ٹارچ۔ امئے ٹارچ ءَ را گوات زوری، موبائل فون ءِ جندے وتی ضرورت انت۔ اور شیشی علاوہ کیمرہ را ہم گوات زوری، ویڈیو کیمرہ را ہم گوات زوری۔ تو ضرورت ءَ اما یال کنن، مروچی اما شیشی ضرورت ءَ انکار کرت نہ کنن۔ جی۔ دومی نیمگ ءَ اما یال کنن کہ یوز چون بیگ انت۔ امئے معاشرہ ءِ تہ ایشی جوانی چنکس انت، ایشی خرابی چنکس انت۔ ایشی دومی نیمگ ءَ اگر اما یال کنن تو یک ضرورتے ہم ایش انت کہ امئے دا علم ءِ کمی انت، زانت ءِ کمی انت۔ امارا ایشی فوائد نہ کم اور نقصانات نہ جوان وڑے تہ امارا پیش داشتہ کہ اے جوان چیز انت۔ چو کہ منی اگر کسانیں زاگے گسے تہ انت، آ فیس بک استعمال کنت یا واٹس اپ استعمال کنت یا انٹرنیٹ ءِ ہما ذریعہ آن استعمال کنگ انت کہ آئرا ضرورت نہ انت۔ جی۔ انچا اگر من یال کنین کہ مروچی اما اے صدی را گوشن کہ کتابانی آخری صدی انت۔ تو کتاب روگ انت کجا؟ کتاب کنورٹ بیگ انت سوشل میڈیا ءِ تہ۔ اگر من مروچی یال کنین ہما نیوز پیپر امئے علاقان تہ رخشان ات، تفتان ات، نیوز پیپر شہ کوئٹہ 4 بجہ سر بوت، نوشکی 10، 11 بجہ سر بو۔ نون من صوب نماز وانین من یال کنین نیوز پیپر سر بوتگن۔ دنیا نیوز پیپر موبائل تہ گمن استن۔ اگر من اسٹڈی کنگ لوٹین تو ہر کجام کتاب، ہر کجام نیوز پیپر منی دل لوٹیت یا جابز، اپرچونیٹیز، ہر چیز کہ من سرچ کنگ لوٹین، وتی وڑ ات۔ اگر من زانین ہمے چیز دیشی تہ ہست انت اور ہما صحیح معنی تے استعمال کنین، گڑا تو صحیح انت، اگر نہ کہ من خراب استعمال کنین ہم نی دستا انت سر۔ لازم۔ باز جوان۔ باز اہمیں نکتہ آگاہ دیما ہو کہ شے کارمرزی یا فائدہ و سک باز ہم، تو آئیے گوں تعلق گوں سیادی و کارمرزی ہیں کہ تو جوانی کارمرز کنے یا بد کنے، تو بلیسنگ یہ ہستیں کہ یکیں سہولت و آسراتی ترا یکیں موبائل یا لیپ ٹاپ و یک ٹیبلٹ بھی یا دیگہ سہولت و چنے بھی، آئٹم بھی تو آودو رسگا ہیں۔ تو ای گپ پک ہیں کہ بھی یا سائنسی ترقی آ یک بلیسنگ پہ انسان ہے، انفارمیشن ٹیکنالوجی حوالہ، معلومات و رسائی حوالہ۔ تو بلے ما گوشیں کہ باید میں معاشرہ چاگرد جوانی آ صحیح معنی مطلب پیلوی آ کارمرز جوانی آ بکن کہ یہ فائدہ میں معاشرہ تو کا زیادہ چے زیادہ بے با۔ اشرف در مامی حوالہ گوں التاز گپ جن۔ التاز صاحب تو چے سرپد بے کہ ایشی بنیادی سبب یک وجہ گو کہ زانت و شعور کمی ہستیں، تو میں معاشرہ تو کا ناورندگی ہستیں۔ بلے ایشی حوالہ دیگہ چی کار کنی کہ بھئی انٹرنیٹ و سوشل میڈیا اثر میں معاشرہ سک زیادہ کہ چکانی سرا، پرچہ کہ چکانی وقت ضائع بو گئے موبائل آ گوں، یہ واب ہم شتا، چک نہ مزن مردم کماش بباں، او سک یو استعمال کنگا، زندگی معاشرے بازیں چیزاں چے دور اتکگاں، او وتارا گوں نیٹ آ کتگی، او آ ہم پد انٹرٹینمنٹ وتی وشی چیزاں گیشتر چارا۔ اے بابت چیز وشی۔ مہربانی ہو جا۔ دنیا بچا 13 ارب سالا چے شروع بکنے بیائے ٹل ڈیٹ۔ او 6 لکھ سال ہیں کہ انسان وتی ترقی شروع کتا۔ ہر روچ تبدیلی پیداک ہیں۔ تبدیلی ء کس داشت نہ کنت۔ داشت نہ کنت۔ ٹیکنالوجی وتی رفتار ء رو۔ من تو گنداں کہ اے موبائل، سوشل میڈیا، انٹرنیٹ، اے درسیں چیز کہ اتکگاں، ایشانا ما صدانی سال ترقی دو سے سال تو کا، پنچ سال، 10 سال تو کا کتا۔ ما مریخ سرا ناسا لینڈ کنگا ایں، ما لائیو گندن نے۔ اے مئے واسطہ وابے بوتا۔ ایشی ء مئے دماغ ء بندیں بتی روک کتگاں۔ مئے دماغ پچ کتا۔ مارا سوچگ ء آزادی داتا۔ مارا چوائس داتا کہ کوان چیز شر ہیں، کوان چیز حراب ہیں۔ ایشی ء فیصلہ نوں ما وت کت کناں۔ ایشی ء چی تھی ذہن ء سائز، ذہن ء سوچگ ء قوت بڑھتگاں۔ پیشا ترا کسے یک کتابے ء پٹگا، لائبریری شتگے، لائبریری کتاب نہ ملتا، سنگتے شتا دگہ شہر را تو کلا کتا، پلان کتاب بیار گو، منا یک کسی تو کا یک نقطہ چارگی ہیں، یک موضوع وانگی۔ نو just one click, you reach there۔ تو تو سر بے۔ نو ہر چیزے شری ہے گوما، چیزے حرابی ہوا کہ یہ آپ ایرے، اگر تو یک گلاسی تر تو نہ گتا تو 10 گلاس ورے وہ بیمار ہو بے۔ ہاں، لازم۔ نو چیزے کہ حرابی میں دیما کہاں یقیناً، چونکہ اکنواز گشتا صحیح گشتن تھے کہ بازیں چیزے میں ڈسٹرب کتگی، بلے کم کم ما سنگری، بچ کستیں نندا، ساپیں آپ سربرا بی، قومی ترقی، شعوری ترقی، عقلی ترقی، جو کہ تو اگر بیچارے دنیا دیما پر چشتا، یورپ پر چ دیما، آہاں عقلی ترقی کتا۔ آہاں مواداں اتر سر کتا، ڈیٹا آئی کے رات کا۔ مرچی منی تی چوک رودگا ہیں، چمن و چرت و شارپ ہیں، تیز تریں، انفارمیشن گیشتریں، سائنس ازاں، ٹیکنالوجی ازاں، دنیا ملکاناں گندگا ہیں، اودے اسٹوڈنٹانی گونا کمیونیکیٹ کت کن۔ تو اے کمکیں خرابی مارا برداشت ہیں۔ پرچہ کہ شری سک باز ہیں۔ تو اسی اب بلیشن کہ اسی تو منا جس کو کہ بہتر چون کنگ بی نا، بہتری واسطہ ضرور مشورہ ہستے۔ کہ ما وتی گونڈوانی ردوما چی دو ہیں، ایک پرائمری ڈیٹا ہیں، ایک سیکنڈری ہیں۔ جی۔ پرائمری تربیت ہیں اور سیکنڈری، پرائمری لوگ ہیں، سیکنڈری اسکول ڈن ہے، سوسائٹی و سماج و معاشرہ ہیں۔ اسکول آ ما وتی سلیبس توکا فیڈرل گورنمنٹ کے کریکولم بنائینی۔ آئی گی توکا سوشل میڈیا ہے استعمال کنگے، سوشل میڈیا چون استعمال کنا، کجا فائدہ مند ہیں ویب سائٹاں، کجا ویب سائٹ ہمارا ایکسس کنگ لوٹی، ایجوکیشن کجا چیز زورگ لوٹی، باید ہمیشہ کہ درسیں کلاسانی سبجیکٹانی توکا یک یک ٹاپکے کسانیں کلاسانا ما ضرور، پرچہ میٹرک کا بعد و ہرچی چاری آ کستیں نو وتی عقل و شعور سفر طے کتا۔ نو زامنا چی چارگی اگر نو حرابی بوگی و یا کس داشت نہ کن، وت فیصلہ کن شر بوگی حراب بوگی۔ بلے کسانی اسکول، سرکار، گورنمنٹ، مات، پت، معاشرہ درسانی ذمہ داری ہیں کہ چکا صحیح ٹریک سر بجان۔ صحیح ٹریک اسکول سکھائیں نگے۔ اسکول کے مان بھی، سبجیکٹ کہ یہ چیزاں بچا، ایشاں مچا۔ اے شراں یا حراباں، آ وت کہ استیں کوگنیٹو تھنکنگ ڈیولپ کن وتی۔ باز جوان۔ جی شر عبداللہ مشکنوکاں لازم، ایولیشن یا ترقی گوشے یا دیمروی گوشے تو ایشے توکا لازم شروعات آ ہر چیز توکا نزوری باں، کمزوری باں، بلے وہد گوزاں بھی بازیں شری بوت کاں یا جوانی بوت کاں یا ما ٹریک تو گشت کنے، ما راہ راست ما تو شت کاں۔ تو لازم مئے چاگرد توکا شعور زانت و سرپدی ءِ کمی ہستیں، تو ہمے بنیاد ءَ بلے سوشل میڈیا و انٹرنیٹ ءِ وسیلہ ءَ پدا اے شعور زانت دیما روگ ءَ ایں۔ لازم یک طبقہ اگاں رد کارمرز کاں یا وتی گیشتر پائدگی استعمال نہ کنت، تو بوت کاں چیزے وقت ءَ بعد پدا آ چہ اے چیزاں بیزار بی و پدا ہما شری ءِ نیمگ ءَ اتک کاں۔ اے شریں امیدے۔ بلے ما ہنگت لوٹیں کہ بھئی چاگرد ءِ توکا، معاشرہ ءِ توکا مات و پت بباں، استاد بباں یا وانندہیں مردم بباں، آ ہر مردم ءَ نہ، بلکیں کستریں مردماں سر و سوج بکناں کہ آئی ءِ استعمال ءَ شتر ءَ شتر بکناں کہ وہد ہم قیمتی پدا نرسی، سال گوزان باں، پدا آ دور گوزان باں، تو لازم تئی وقت ءَ چہ پشت ءَ روگ بے۔ تو ایشی مقصد ایش کہ اویئرنس ءِ ضرورت ہستیں، سپرویژن ءِ ضرورت ہستیں، چاگرد ءِ تہا مات پت ءِ ذمہ داری، استاد ءِ ذمہ داری، مسترین ءِ ذمہ داری کہ اے جوانی ءَ کارمرز بو۔ اگاں انچو کہ اے گپ شمئے دیما اتک و سر بو کہ بی آئی بلیسنگ باز ءَ انٹرنیٹ ءُ سوشل میڈیا ءِ۔ و یک نعمتے مئے وڑیں، مئے مطلب چاگردانی وڑیں معاشرہ ءِ توکا رسگ۔ پرچہ مئے کرا سہولت و آسراتی کمی ہستیں، پدا علاقائی پدمنتگی ہستیں، معاشی و سماجی پدمنتگی ہستیں، پدا شہراں چی دوری ہستیں۔ تو اے معاملات وتی جاگہ ہستاں، بلے من کنیں سپرویژن، رہنمائی، سمجھائینگ و ویب سائٹانی بابت ءَ کہ مردم پائدہ چست بکناں، تو اے چیز چو ضروری ہے؟ سر، شمو چن پیش ہمے واجہ کہ گوشتے، ہمے کیریکولم ءِ تہا، نصاب ءِ تہا اے چیز شامل بوتین انت۔ پدا ہما چارن کہ دنیا ایجوکیشن سسٹم ءِ تہا کجا ترقی کرتا و کجام ملک۔ اے وقت ءِ تہا فن لینڈ کہ است دنیا ءِ تہا اولی نمبر ءَ انت۔ آ وتی کیریکولم ءَ را، ایجوکیشن سسٹم ءَ را انچو جوڑ کرتا کہ 15 یا 17 زاگ ءِ سرا یک ٹیچر ایر کرتا۔ ہمے 3 لاکھ ءِ لگ بھگ بلوچستان ءِ تہ اسٹوڈنٹ شہ اسکول ءَ ڈنا انت۔ اے اسکول ءَ چہ ڈنا روت اور سوشل میڈیا ءِ اے وقت ءِ تہ کیا موبائل فون ضرور استعمال کنت۔ تو ظاہر ان گپے کہ آئر اے چیزے سما نیست، خبر نیست کہ کجام ءَ را استعمال کنگی، کجام منی شری ءِ تہ کیت، جوانی ءِ تہ کیت، کجام منا خراب کنت۔ دومی ایش انت کہ سنگل کیریکولم وفاق جوڑ کنگ ءَ انت۔ 18ویں ترمیم ءَ پد ایجوکیشن ملیت صوبہ را اور ایدا یک مزنیں کلیش پیدا بی۔ اگر سنگل کیریکولم جوڑ کنگی اتت، گڑا ایجوکیشن سسٹم ءَ را تو وتی وفاق ءَ گوں ایر ات کرتین۔ صوبہ ءَ را داتگ ئے، تو گڑا باید انت انچیں کتاب بیت دیما کہ مروچی چو کہ اما ترقی کرتہ، اما گوشن دنیا گلوبل ویلیج جوڑ بوتہ، تو ظاہر ان گپے ہما چیز ہمے نصاب ءِ تہ نیست انت۔ کجامان اما مروچی دہ ڈسکس کنگان۔ اگر پرائمری ایجوکیشن ءِ تہ ہما حیال کنن انٹرنیٹ ءِ سہولت یا ای فوائد یا نقصانات ءِ سرا ہچن وڑین ہمارا مضمون یا چیپٹر نہ ملی۔ تو ظاہر ان گپے زاگ بیراروی شکار بیت۔ چونکہ واجہ گوشت یک وقت کیت کہ اما سرپد بین کہ کجام چیزان ہمارا وتی بلے ما گوشیں ہما وقت ءَ چہ ساری اگر سرپد بے، بازیں وہدے ہوں بچی۔ بالکل حقیقت۔ ای اہم ہے نا؟ جی ہو۔ ایشی وجہ ایش انت کہ اگر ہمے ٹیچر سمجھیت کہ منی اسٹوڈنٹ موبائل استعمال کنگ انت، گڑا آئی فرض جوڑ بیت یا پیرنٹس آنی فرض جوڑ بیت کہ آ وتی زاگار برمائنیت، سرپد کنت کہ بھائی اے چیزان ترا حیال کنگی انت، اے چیز تی فائدہ نہ انت۔ اکثر ہمے اسٹوڈنٹ مروچی باندا فیس بک، ٹک ٹاک اور سوشل میڈیا ءِ ہما ران زرتگ انت کہ وقتی طور آوان آ چیزے فائدہ نہ ملی۔ بے شک وقت ءِ سرا اگر کس ایکٹر جوڑ بیگ لوٹیت، فیس بک ءِ سرا کئیت اور ٹک ٹاک ءِ تہا ویڈیو ہٹ بینت اور یک جاگہ ءِ سرا بی پدا گپے۔ منی لا اگر شریں ویڈیو ٹک ٹاک ءَ بی یا فیس بک ءَ بی، آ بدیں چیزے نہیں، مطلب لٹریچر ادب ءِ سرا بوت کاں، سماج معاشرہ ءِ توکا حقیقت ظاہر بی۔ بلے ایشیں کہ انچیں مہ بی جسٹ آئی ءِ ہچ مقصد مہ بی، فنکشن مہ بی۔ بالکل حقیقت ہے۔ ایشان دارگ ءِ خاطر ہمیں گڑا ٹیچر اور پیرنٹس انوتی کیس ذمہ داری ادا کنگی بی سر۔ باز جوان۔ جی شرف دارا، لازم مئے موضوع سرحال انٹرنیٹ و سوشل میڈیا ہیں۔ تو یہ والا اہم نقطہ میں دیما آگا کہ بھی اویئرنس، سپرویژن ضرورت است ہیں۔ سپرویژن مات و پت مستریں کستریں نہ کتکاں، مطلب گونڈیں چک گیشتر سرپد نہ بی۔ آئی سلیبس کورساں، امتحان، اے دیگہ چیزاں تی بیلنس کت نہ کن۔ اور ہر وقت ٹیبلٹ گونے یا موبائل گونے میں چاگرد ءَ لوگانی توکا مات چا ہم آسودگی خاطرا ہم موبائل چاری و چکا دنت کہ چک وترا تو موبائل ءَ دزگٹ بی، تو آ ہم وتی وقت ضائع کا، مات وتی ڈرامہ و دگہ چیزی۔ مقصد اش کہ ای چیز وتی ضرورت ہستا، بلے اشاں بیلنس کنگ، اشاں ٹائم مینیج کنگ، ای المی، و ہما کم و کارمرز کنگ لازمی۔ تو ای چیز ضرور چارگ کبی۔ اللہ صاحب، انچو کہ اویلیبلٹی و ہست ہیں۔ مردمانی توکا مطلب موبائل تو چک ڈیمانڈ کنا تو مجبوراً دے، تو یہ چیزیں داشت تو نہ کنے، انچو کہ تو شروعات کو بدلی آ داشت نہ کنے، بلے بدلی پتو جوانیں بدلی بھی بھی، یا تی معاشرے توکا ترقی مان زمان بھی بھی۔ تو منیلا ہر مات پت کہ یہ توکا کم و ہست ہیں، آ ہر چکا یہ موبائل داتا، اگر نہ داتا یہ لوٹتا لازم دیا کپتا۔ تو یہ چیز وہ رستہ آئی ہے۔ نو آئیے سپرویژن چون بوتکا، یہ بابت ہم شرط داتا۔ اے تو جوانیں گپے جا۔ بچا ٹیکنالوجی و سائنس یکیں موبائل نہ کہ انو اتکا،